Bonjour à tous et merci d'être avec nous cet après-midi ou ce soir ici même à Bassin Labou dans cette émission Zigzag où on va parler d'une identité, mais pas n'importe quelle identité, parce que ce soir on va parler de l'identité réunionnaise, parce que j'ai avec moi l'association AMER, on a dit association ou Appel Militant Espérance Réunionnaise. Et pour ça, j'ai Jean-Marie Laurette avec moi, plus connu sous le nom de Bernard quand même. Jean-Marie, pran out mikro, s'il te plaît. Pran out mikro, pran out mikro. La, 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 pas dovan la kaméra. Lé pa grav. Sa, sé le prézidan, sa. Le prézidan i pé tout se pèrmèt isi, se soir. Jean-Marie Laurette, hein, mèrsi d'èt avèk nou. Ben, mèrsi aou. Hein, mèrsi aou d'akèy anou. É bonsoir, ben, bonsoir pou tout sak i rogard anou. Ouais, ou lé pa tousèl parske nou, Michael Waro osi avèk nou. Oui. Michael, hein, mé lès amoin pran out mikro. Bonsoir a tout. Oui. Ouais. Hein, sa va ? Oui, hein ? Sa va trè bien. Sa va. Nou va parl in ti, Lakèy lé trè bien. Mèrsi. Nou va parl in ti pé de ce militantisme, tout à fait, hein, ke zot i port for ant zot la, le militantisme et l'espérance aussi réunionnaise, puisque l'association s'appelle AMER, hein, Appel Militant Espérance Réunionnaise, sé sa, hein ? Sa mèm. Voilà, hein. Nou va resevoir le prézidan talèr, li va èksplik anou in ti pé. Alor, Michael, aou la, tout sak lé militantisme la, sé in afèr ke ou i èm bien, sa ? Ben, in afèr ki apèl amoin. Ouais. I apèl le Rényoné milité, la bezoin fé bouzé parske nou voi ke lé pa bon. Ouais. Ou lé né militan oubien ou lé devenu militan ? Non, mi pans ke sé in shemin de vi ke la arivé. Ouais. Mon té ladjoin, mé apré mon manièr d'èt, tout sa. Bien le mikro, oui. Mon manièr d'èt, tout. Mi pans ke, ouais, sé in évolision. Aujourd'hui, qu'est-ce qui va pas ? De quoi on milite ? Ben, mi konstat ke La Rényon, tout le moun lé an kolèr. Ke i voi ke pa, okin plas lé bon. É ke fo nou poz anou lé bone késtion pou pouvoir rézoud sa. Ah, dakor. Alor, mèt bien le mikro dovan la boush. Konmsa la. Voilà, hein, omoin konmsa, Richard i kri pa si nou, parske défoi li kri in ti pé si nou, lot koté laba. Militan, hein, militan, hein. Jean-Marie Laurette, hein. Bernard, banna i apèl aou, hein. Oui. Mi koné, mèt bien le mikro osi dovan la boush, koi. Oui. Omoin konmsa, ou lé pli antandi par in pli gran nonb, hein, é i fo ke nou lé pli antandi par in pli gran nonb, parske osi ou milit avèk sèt asosiasion AMER. Mé aou lé la dopi lontan, hein. Oui, mi rozoinn lasosiasion, poukoué ? Parske, ben, mi vé revandik mon lanfans, sak moin la viv, le fason nou lavé La Rényon, lidantité rényonèz ke nou lavé. É tout lé antrin, mi voi, ben, mèm pandan 30 an, i fout le kan. Ouais, ouais. Hein, o nivo rèspé, o nivo tout. Hein ? Ouais. Nou na pi aksé, ben, bonpé de shoz, nou na poin aksé parske, ben, hein, néna, na dot i pran plas. Hein ? Èske ou lé in ti pé avèk in guèr, ou mi diré plis in guégèr ant le blan, le noir, prèsk a la limit du rasism, oubien sinon avèk in Rényoné, in zorèy, parske ou parl de sa, ou pétèt osi avèk kèlkin ki vien dé péi de la zone, nou va pa mash lé mo, dé Maoré ki vien a La Rényon, parske la, 280 élèv maoré ki la vni a La Rényon, la, pou la rantré skolèr, mé on sé bien ke sé dan 280 pèrsone ki lé vni la, élèv, hein, i son pa vni tousèl, hein, néna u osi dé paran. O pir dé ka, si on multiplie par deux, i son a 500 a avoir été a La Rényon, la, apré le siklone. Hein, tout sa osi, ou antrin milité parske ou protèz sèt idantité rényonèz, la. Oui, mé apré, ben, nout bann frèr maoré, ouais, hein, sak zot i viv an se moman, lé vréman pénib pou zot. Hein, nou konpran zot pèn, zot difikilté, zot dan, mé sa, sé a Léta fransé de règ zot problèm. Alor, pou otan, i fo ke zot na zot pèn shé zot, mé pa shé nou. Mèm shé nou, mé i fo lankadré. Sé in ti pé sak ou vé dir. Ouais. Si ou fé ni isi, ou fé pa ni azot sèlman pou in vot, pou in biltin, é apré, zot lé lashé konmsa, la. Ah, pou in biltin, hein. Ah. Pou in biltin. Ou pans ke nos élus font de l'électoralisme ? Pandan in moman, sé sak la pasé. Ouais, oui. Shé Saint-André, hein ? Par égzanp, Saint-André, pa loin atèr, la, hein ? Voilà, tout La Rényon, mé Saint-Louis osi, par égzanp, hein, tout La Rényon, Saint-Pierre osi, i kol o kui la-dsi. Nou na dot péi osi, dot landroi, dot komin, pardon. Voilà. Apré, lé pa in késtion de rasism, lé pa in késtion de hèn anvèr nout bann frèr maoré. Hein, lé vréman pa késtion de sa. Mé i fo néna in ankadreman. Ouais. Zot i fé ni, oui, mé apré, néna in suivi. Hein, dakor. Abandone pa zot non pli. Hein, parske, ouais, banna i pas vréman bann moman difisil la, lé térib, sak zot la viv, le siklone, zot la viv. Ouais. Monsieur Laurette, Jean-Marie Laurette, Bernard, pou lé zintim, ou pans ke ou lé, tin, koman i di sa, sé in sonèr d'alèrt, hein, ou tir si la klosh a shak foi ke le trin i risk de dérayé ? Alor, moin la rozoinn lasosiasion parske, ben, mi rogard la fason La Rényon, la fason moin la grandi, moin lé pa noyé dan la nostalzi de mon lanfans, hein. Ah, bien ke moin la èmé, lé antrin disparèt. Moin, mon zanfan, moin, i grandi an Europ, bien ke nou lé La Rényon. Ouais, zot i grandi an Europ kan mèm. Ah ouais. La, zot i koné pa lanfans ke ma koni La Rényon. Sé bien sa, défann La Rényon, mé anvoy son zanfan an Europ. Lé mien, mi vé pa i sava. Anfin, mi vé pa fé lavoka di diab, mé kan mèm, oui, mé kan mèm, lé mien, mi vé pa i sava loin de moin. Apré, zot va désidé zot avnir, zot i désid kosa zot i vé. Ouais, ouais, ouais. Hein ? Moin, mi suiv. Mé poukoué pa lès azot isi pou défann La Rényon ? Ben, mi préfèr zot alé avèk moin. Ben oui, mé kan mèm, zot la parti. Néna in afèr la an plas la, le CNAM, alé, travèrs. Hein. Sort La Rényon, parske, ben, na poin travay isi, na poin la kaz isi. Mé moin, dan Lwès, mi voi bien kosa i ariv. Ah ouais. Hein ? Apré, le bann statistik, mi rogard kosa i spas. Nou pé pa akèy tout l'Europe si in ti nil konmsa la. Hein, isi, sé pa in gran, oubien tout l'océan Indien. Isi, sé pa in gran kontinan. Ouais. Hein ? Nou pé pa akèy tout l'Europe, tout l'océan Indien. Ah, kan ou parl de l'Europe, ou parl de sak i vien de l'Hexagone, laba. Ékout, moin, la di konmsa, i fo pa dir la métropol, fo dir l'Hexagone. Tout sak i vien de l'Hexagone, lé pa bon. Moin, mi rogard parfoi, i di amoin, isi, nou lé an Frans. Nou lé an Frans, kan mi rogard la kart di monn, non, la Frans, sé laba, isi, sé La Rényon, isi. Nou lé in départman fransé, oui, dakor. Ouais. Hein ? Mé isi, sé pa la Frans. Nou lé a La Rényon. Oui, mé nou lé fransé kan mèm. Oui. Mont amoin in ti kou le paspor la, anfin, kart d'idantité la. Moin lé fransé. Ou lé fransé. Sur papié ? Sur papié ? Sur papié. Pa dan le kèr. Dan le kèr, mintnan, moin néna in pinsman. Ouais. Moin néna in pinsman. Kom mi rogard tout la priorité ke zot néna, hein ? I tir tapi rouz pou zot. Ben, zot i vien, zot i rant. I tir tapi rouz pou zot. Na plis de 40 an, ben, nout politisien i fé konmsa, ben, mèm i fé, i koz. Eh, ma mèt in tapi rouz si la tab la, ou la di kan mèm avèk moin, hein ? Ékout. Mi plézant. Eh, mi plézant. Moin, mi di aou bravo, mi di aou mèrsi pou lakèy, pou tout, hein, mésyé Coindin. Ouais. Moin lé vréman kontan d'èt la. Hein ? Moin, sak mi vé pa, sak mi rogard la fason i spas La Rényon. Lotonomi alimantèr, nou na poin. Oui. Nou na poin lotonomi. Akoz sa ? Ben, nou produi pa, nou osi. Ben, poukoué ? Hein, nou, hein, parske néna in group i défann anou a 82 poursan isi, sétadir k'i rès 18 poursan de sak nou éksport. Nou éksport koi ? Erèzman, nou na la kann a sik, hein, sibvansioné a 90 poursan, hein. Erèzman, nou na in ti pé de vani Bourbon. Erèzman, nou na in ti pé lananas Victoria. Erèzman, nou na in ti pé dé troi, sé patat, fruits du dragon, maniok, banane, sé tout sa la nou na bezoin. Erèzman, nou na in ti pé de létshi kan sé la sézon, mé an dela de tout sa, nou fé pa rien, nou, kan mèm. Nou lé in ti pé kom pié é poin lié. I donn pa nou le térin pou fé sak nou fé. Hein ? Moin, par égzanp, ben, mon granpèr, mon arièr-granpèr, i plant mayi, i koné koman i plant mayi, i koné suiv la linn, i koné tout. Ouais, mé nou na pi aksé le térin. La, i fo formasion, mé an Amérik Santral, laba, ben, i plant mayi myé ke nou, hein. É avèk l'Europe aktièlman, la, avèk le lib-échanj, hein, la, tout mayi i sort laba, i vien isi, hein. Zot la suiv sak zot la aprann azot. Ouais. Mé le mayi nou pé planté isi la, lé sifizan pou nou osi. Ah ouais. Nou na pa aksé. Ouais, ouais. Ben, nou sa pa manz rienk mayi, maniok kan mèm, hein. Non, lé pa rienk sa, lé pa rienk sa, an bokou de shoz. Moin, mi manz in ti pé shanpignon de Paris, moin, mé sé shanpignon de Paris i ariv pa isi konmsa fé. Osi, mé ben, lé plant isi mintnan, hein, mé isi, nou na shanpignon de Paris, i sort an Shin osi. Ah ben oui, mi koné, i sort an Shin, la bien arivé, sa nou pasé. Sé shanpignon de Paris. Oui. Oui, mi koné. Hein ? É pourtan, i sort an Shin. Ouais. Hein ? Mé sa, nou gingn produi osi isi. Voilà, non, mé pou èt pli sérié. Mé France Emploi, poukoué i propoz pa nou bann formasion ? I sava dan le sans la. I égzis pi France Emploi. Alé, on utilise encore France Emploi. Hein ? Non, ben oui, dakor. Mé, ou koné, isi... Sé la ANPE, la, pi. Non, la ANPE, na pi. France Emploi, mé i égzis pi osi. France Emploi, la mèt in not non ankor, la. Ah ouais ? Mé la, i shanj shak instan, sa. Hein ? Ou koné, pou déstabiliz anou, i anbrouy anou, ouais, voilà. Pou anbrouy anou, voilà, la mèt in not non ankor, voilà, hein. Mé solman, néna bann désandan rényoné isi, si ou mont azot, tout azot le térin la. I gingn planté. Ah. Parske la di konmsa ke la tèr i nouri son om. I gingn planté. É la tèr de La Rényon. Mé apré, si ou di amoin, i fo bak plis 3 pou moin planté, ben la, moin lé planté osi, hein. Ouais, ouais, ouais. Alé, i plant. Mi alé oir in ti kou Michael. Michael lé avèk nou la. Michael Waro lé avèk nou la. Isi, nou lé a 800, alé, nou va dir a 850 000 abitan, hein. Dan sé 850 000 abitan, si nou pran ke dé Rényoné, nou lé apépré a 600 000, hein, abitan, puisque, bon, nou lé apépré, néna dé jan ki son malgash, dé jan ki son komorien, dé jan ki son de la France, ki son arivé isi, épi apré, néna bonpé de moun la ariv isi, hein. Isi, nou, néna in tèr d'akèy, nou, isi, hein. Avèk 600 000 abitan, avèk sak nou néna kom tèr isi, kom tèroir isi, nou arivré, d'apré ou, a viv de fason otonom, hein ? Ben, la, kan ou di koman, non. Ouais. Kan ou di koman, non. Mé solman, si nou mèt dé règ, nou travay in pé plis le konsèp avan fé sa, li pé èd anou, si ariv in de sé kat in problèm, bato i rant pi, konm i di souvan. Nou va pa mor de fin dirèk. Oué, mé sak i abit dan limèb, koman li fé, li ? Sa, nou, konpatriot osi, sa. Bin oui, lé konpatriot, mé solman fo ke Léta i èd anou. Li plant son zardin. An fèt, fo, Déza, an fèt, banna i plant in pé zamal, sort zardin, i bèz azot. Alor, si sa i plant patat, maniok, koman, machin, koman i fé ? Mé la, sa i manz pa sa. A, mi di koman, Léta i èd anou la, konm ou di, i donn kann a sik in ta larzan la. Mé banna i donn anou larzan, i donn anou sibvansion, mé banna i koné pa koman fo donn anou. I donn anou zot manièr. Banna i koné pa nout manièr, konm i rogard Mayot la, banna i vé èd Mayot. Oué. Mé banna i gingn pa èd Mayot. A bon ? Mi trouv ke banna i èd pa Mayot konm la bézoin. 14 milion i vien alé la, 14 milion i vien alé la. Pi na in apèl d'offre la pou pouvoir konstrui a pé pré 250 000 konstriksion. Larzan, konm mi di, larzan, larzan, i parl d'larzan. Oué. Mé solman vréman édé konm Maoré la bézoin. I rod fé limèb pou Maoré. Konm banna i vé fé abit azot dan dé mézon. Mé sé pa sa banna la bézoin. Oué. Konm banna i gingn pa viv dan limèb, zot. Bann moun an Frans i gingn viv dan limèb. Bin, nou, dan le tan, lavé lé zémèt isi, na kèlk zané de sa, la, avèk Chaudron, lavé limèb. Apré sa, lavé pa limèb. Limèb la ariv apré. Bin oui. Kan néna in bonpé politik, la, konmsa, on va construire un pont, la rivière viendra après. Bin, nou osi, nou la di konmsa, bin, alon viv, in, les immeubles viendront après. Bin, lé zimèb, sété in konsantrasion de pèrsone. Oué. Navé tèlman de moun dan limèb, é voilà. A bin oui, bin, voilà, voilà. Donk, na pi gran shoz a fèr non pli, a par tourn an ron pou la zénès ke navé a lépok. Bien sûr. É la, konm ou té di talèr la, sèt règ, sèt loi ke la mèt na tré lontan, la, sir le diaman la, la loi talèr la, ke nou na pa le droi de prann de désizion. A, sé lartik Virapoulé, sa. Sé sa, voilà. Lartik ki lé inskri dan la Konstitision. Mé mi té éséy konprann poukoué nou gingn pa fé rien. Oué. Mé sé sèt loi ki défann anou fé in afèr. Sé parske sé banna ki désid. Parske banna i désid pou nou. Nou, na poin nout mo a doné. Oué. Donk, nou pèrd nout tradision, nou pèrd tout, nou, la. Konpran amoin, la ? A oué. Ou konpran sak mi di, ou la ? Mi konpran, mi konpran, mi konpran. Mé voilà, mi té éséy trouv lafèr, ou la éklèr amoin, kan ou la di amoin sa. Mé mintnan, mi konpran, bin, i fo sanz sa pou pouvoir nou gingn fé batay, pou gingn fé in afèr pou nout Rényon. Nou dakor, alor. Lé bon. Voilà. In ? Ou koné in kamarad amoin, i apèl Willy. Willy Festin. Ou koné ali, ou ? Oui. La, i koné bien Willy Festin, la. Sa mèm, Willy, normalman, li doi èt, li la pa pu vnir. Ba oué, li la pa pu vnir. In ? Mé nou fé ali in ti omaz. Lé domaz. Nou fé ali in ti omaz. In ti big up, konm... Non, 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 nou ékout tout suit son morso, la. In, son morso rényoné, la. Oué. In ? Tienbo. Tienbo, Tienbo rényoné. Lé bon ? OK ? Alé, mèt pou... Lé bon, lé parti ? Alé, oui, oui. Alé, Richard, avèk Willy Festin, le morso i apèl Tienbo rényoné, é apré nou rovien dan in ti instan. Sa lavi la fini pouri, zordi si mi viv lavi vréman sé par anvi. Larzan la tié la patri, nou pou viv an salopri, mi koné pi kosa fo di. Sa lavi la fini pouri, zordi si mi viv lavi vréman sé par anvi. Larzan la tié la patri, nou pou viv an salopri, mi koné pi kosa fo di. Sa tousa bann birokrat, zoli kostim, gran kravat, sa la moukat, mon Dié, sa va. La mizèr la pou totosé, dan biro zot pou désidé, La Rényon fo défiskalizé. Sa tousa bann birokrat, zoli kostim, gran kravat, sa la moukat, mon Dié, sa va. La mizèr la pou totosé, dan biro zot pou désidé, La Rényon fo défiskalizé. Tienbo, té anou Tienbo rényoné, té anou Tienbo pa largé, fo Tienbo nou rényoné té. Tienbo, té anou Tienbo rényoné, té anou Tienbo pa largé, fo Tienbo nout lidantité. La di mon kozé lé makot, la di zot fransé lé prop, panga nou va viv kot a kot. La Rényon pi pou maléré, pou sa mèm la mobilité la pou fé rèv réyoné. La di mon kozé lé makot, la di zot fransé lé prop, panga nou va viv kot a kot. La Rényon pi pou maléré, pou sa mèm la mobilité la pou fé rèv réyoné. Travayèr la pou gingn galo, pou son fami li va tienbo, mé li vé pi fé lo makron. Pou kosa li sa kotizé, kan na dot la pou profité, li oi pa sa légalité. La pi lé a pou divizé, i fo rès mobilizé, lo pli dir pokor pasé. Mi vé pa oir pou domin, kan nou va kri nou la fin, ki sa va ba nou somin. Tienbo, té anon tienbo, réyoné, té anon tienbo, pa largé, fo tienbo nout rényonèzté. Tienbo, té anon tienbo, réyoné, té anon tienbo, pa largé, fo tienbo nout lidantité. Tienbo, té anon tienbo, réyoné, té anon tienbo, pa largé, fo tienbo nout rényonèzté. Tienbo, té anon tienbo, réyoné, té anon tienbo, pa largé, fo tienbo nout lidantité. Tienbo, té anon tienbo, réyoné, té anon tienbo, pa largé, fo tienbo nout rényonèzté. Tienbo, té anon tienbo, réyoné, té anon tienbo, pa largé, fo tienbo nout lidantité. Eh bien, nous revoilà ici après cette chanson Tienbo rényoné, Willy Festin, qui reflète un petit peu notre tradition réunionnaise et aussi une revendication que l'on a ici à La Réunion de par toutes ces problématiques que l'on rencontre tous les jours là. Et là, on a encore avec nous d'autres personnes qui sont venues pour parler un petit peu de cette association. Johnny Espel qui est avec nous aussi. Bonjour, Monsieur le Président. Bonsoir, Jean-Claude. Vous allez bien ? Comment ça va ? Oui, ça va, merci. Monsieur le Président, hein, AMER, hein, on va dire AMER, c'est association ou appel ? Alors, en français, nou va dir, sé l'Association des militants pour une espérance réunionnaise. Et en créole ? Et en créole, c'est un appel des militants pour une espérance réunionnaise. Hein, ou la vi sa, hein, parske na Manuel Dorval osi avèk nou. Koman i lé, Manuel ? Lé trè bien, bonsoir. Merci de nous faire ce plaisir d'être avec nous là pour parler de cette identité réunionnaise quand même. On peut pas parler du militantisme si on ne parle pas de l'identité de la personne. L'identité réunionnaise. Bien sûr. Hein, voilà, hein. Excusez-moi, Monsieur le Président, hein, ma oir in ti kou Monsieur Manuel, hein, Manuel Dorval avèk nou, parske Manuel, ou lé in militantis, sa mi koné, hein, ou lé kèlkin ke ou lé in ti pé kont bonpé de shoz, kont dé loi fransèz isi La Rényon, parske ou di pétèt ke i égzis dé loi isi La Rényon ke nou pouré mèt an plas pou nou, pou nout péi, hein ? Oui. Ou lé in ti pé a lankont de tout sa. Si banna i pas, ou bay zot in ti kroshé de pié, ouais, ou anvoy zot atèr, ouais. Oui, mé zordi la, mon vizion la été shanzé, parske avèk réfléksion, avèk bonpé de shoz, an fèt, lé kal la, na bonpé de moun la éséy de pas bonpé de kal, mé la tonbé, mé la relevé, la fé mié, la fé pir. Ouais, ouais. La fé pir. La, sa, ant nou. Mé zordi, mi di, i fo nou rant a tab de négosiasion pou fé in éko-partisipasion dan lé propozision. Ouais. É alor, sé koi sé propozision la ? Parske si ou vé fé de léko-propozision. L'éco-participation dans la proposition. Ouais, ouais, ékonomik oubien sinon éko, sur tous les domaines, en fait. Sur tous les domaines. Kan nou rogard le domaine de l'éducation, La Réunion lé biaisé. Ah bon ? Bin, bien sûr. Moin, mi parl pa bonpé anglé, sa sé sir, hein. Voilà. Ouais. Kan nou parl, ou la tout konpri. Kan nou parl, imazine, alor, mi donn in égzanp. Ou pran lékol, ou pran in shéma lékol. Le marmay, li mont de nivo, toultan, li mont de nivo, li mont de nivo. É ariv in moman doné, i fo li shoizi. Ou néna le sistèm ke lé mi an plas par internet, mi koné pi koman i apèl. I fo li shoizi dé shoi. Mé o final, le marmay, li gingn zamé sak li la désidé. Mé koman sa sé fé ? É pèrsone i gingn pi répèrkité, an fèt. Hein. Le marmay, li lé pri pou pran sak la propoz ali. Donk, sé pa son désizion. Ouais. Bin, zordi, nou lé pri avèk sa. Ou vé dir ke shak pèrsone, si shak marmay an az apré le bak i pouré prann la désizion de dir sak li vé fèr égzaktoman. Bin, bien sir. Mé sé in konkour. Isi, ou koné bien ke lé plas lé limité. Hein, lé limité. Oui, mé lé limité, mé kan ou pas out bak, ébin, ou fé in propozision, mé apré, ou koné pa si ou sa èt retenu dan lékol. Parske kan ou na 30 pèrsone dan in lékol, ébin, ou na 150 postulan. Oui, mé le shoi lé déza fé. Na rienk La Rényon, kan ou na in plas dan lékol, ou na 150 Maoré, mé anfin, na 280 la, i vien d'arivé la, hein. Oui. Bon, donk, mé donn in ot égzanp. Mé dir ke avoir in plas dan in lékol zordi, sé konpliké. Bin oui. Mi ardonn in égzanp. Oui. Eskiz amoin, tout lé bann la. Alor. Mé kan mèm, sé pa moin la di sa, lé dan le journal zordi. An promié tit, in, Émilien, mi fé ke remèt an plas sak lé journalis i di, in. Oui. Ma di, ou vien oir, ouais, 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 ouais. Alor, mi donn in ot égzanp. Na 2 zan, mon garson, li prézant ali o konkour, ma la prépar ali tout, li la prézant ali o konkour de ponpié. A Sin-Dni. Ouais. Bin, li vien, li amenn tout sé papié, li prézant ali o konkour. A la sorti, bin, ou rankont, na dé group de pèrsone, zot i koné zot i fine gagné. Ah bon ? Ou vé dir ke kèlkin i prézant ali in konkour, ébin, li la fine gagné, alor mèm ke li la pa ankor arivé ziska bout de son konkour, li lé pa ankor pasé le konkour. Bin, parske li port in non ke, bin, i fo donn ali son diplom. Ouais. I fo donn ali son konkour. An fransé, i apèl sa, na in mo, i apèl sa du défaitisme. Voilà. Sétadir ke, non, défaitisme, pa pou moin la. Parske i vé dir ke, parske le garson la pa gagné, ou le défaitisme, ou la, bin, sé akoz dé zot. Non, non. Mésyé le Prézidan, eskiz amoin, in, mé la, mi fé lavoka di diab, ma di, ou sa fé lavoka di diab aswar, in. Non, moin lé pa défaitis la-dsi. Ouais. Mé èske nana, koman sa sé fé ke le pèrsonaz, kan li la arivé, li té koné déza ke li té fine gagné, li ? Mé kisa la di aou sa ? Bin, pétèt ke lé pa vré. Koman ? Pétèt sé sou, bin, sé lé zami de mon garson mèm. Lé zami, bin, la kozé. Bin, bien sir. Mé fé koz zot, fé boir zot in pé, apré fé koz zot, anrozistr konm la, avèk in téléfone, ou anrozistr tout le moun. Oui, bin, mon sousi, sé ke moin la pa in téléfone anrozistré, é moin la pa internet. Non, mé pèrsone la. Moin la sort, moin la sort de sa, moin. In. Bin oui. Ah ouais, ouais. Ou vé dir ke tout lé pouri. Bin, la plipar. La konstitision fransèz lé pouri, ke tout lé, tout sak i pas isi, lé konkour, lé désidé avan. Moin, ma donn in égzanp. La, mintnan, ou koné ousa, mé fo pans amoin lafèr la, mèm bann Miss la, la, mi koné konmsa, sé pa la pli zoli la gagné, in. Parske té désidé avan. Mésyé, la-dsi, ou lé vré. La-dsi, ou lé vré. Non, mé mi plézant, non, mé zordi, alor, mi donn in égzanp. Mon égzanp pèrsonèl, in. Ouais. Moin, ma été konvoké o tribinal, ma pas tribinal. Mé o final, la donn amoin la parol. Oui. Sé la fin, moin été jizé koupab, é voilà, voilà, mé an fèt, moin la intervenu o konsèy minisipal a Sin-Pol, é voilà, moin la été konvoké, voilà. Moin été koupab. Mi asim mon résponsabilité, moin la di oui, moin lé koupab, mi aksèp. Parske sé moin la désid sa, ma parti. OK. Mé moin la poz o prokirèr in késtion, mésyé le jiz. Lé dé pèrsone, si li té pré de moin, moin lé sir moin noré gingn in klak de la par dé dé pèrsone. Ah bon ? Parske moin la poz in késtion si la fin, ma di, é par kont, mi poz in késtion, koman sa sé fé ke mésyé Didier Robert, konvoké o tribinal, la donn ali 2 miliar é kèk pou fé in rout ke la zamé été terminé, le mésyé i pas tribinal, li di bonjour, mésyé le jiz, li rant par la port dovan, li di bonjour, mésyé le jiz, bonjour, mésyé le prokirèr, li sort par la port dèrièr, li. É le mésyé, li lé pa koupab. Mi di, pétèt sé in gran ilizionis, parske rienk moin tousèl i voi sa pétèt. Azot i voi pa. Mé pétèt li pran in bon avoka, ou koné, kan zordi ou koné in bon avoka, la, mé ou pas par la port de dovan, ou sort par la port de dèrièr, in. Moin la fine vi La Rényon, ou pas pa par, anfin, la port vèrt, la, in. Ou koné, la port lé pèn an vèr, la, ou koné, non, ou pas pa par la. Moin la fine vi La Rényon, na in ta kalité zavoka, vréman. Mé banna i pans ke la Frans, zot lé pa parèy, in. Ah ouais. Non, zavoka la Frans, sé in ot manièr. Voilà. Lé méyèr. Mé mi éséy de konprann défoi koman sa sé fé ke pou défann in boug, la min lé in pé gran, pli gran ke gran, mé i fo ali lavoka de Frans. Bin, non, parske banna, i manz pa kari poison, i manz pa massalé kabri, i koné pa le gou de La Rényon. Sé pou sa, bin, i pran lavoka an Frans. Ou, in ? Voilà. Bin, donk, zordi, La Rényon, ou vé, ou vé fé kroir amoin ke si demin, i ariv amoin in problèm, é ke mi na in ti pé larzan, mi pran in avoka an Frans, mi pas par la ptit port, mi rant par la gran port, mi sort par la gran port. Bin, lé normal. Lé posib, oui. Lé posib. Lé posib. Ah, mé mi sa fé sa, moin, alor. É bin alor, bin, Bin, poukosa si banna i fé, si ou gingn pèrmèt aou sa, bin, voilà. I fo koi, alor ? Zordi, La Rényon, nou pri dan in sistèm. Mi di mon papa vann son kaz, épi apré, donn amoin in ti pé de la moné, épi mi pèy in bon avoka, i sort an Frans, épi apré, lé gagné. Isi, La Rényon, na in sistèm ke la zistis lé konplis dé politik. Ouais. La zistis lé konplis dé politik. Hein. Voilà. Ah bon ? Le pli gran kansèr de La Rényon, sé koi, d'apré ou ? Hein. Mi poz aou in késtion, la. Le pli gran kansèr Nos politisien ? Voilà. Ou la trouvé, ou la trouvé. Lé bon. La, mi gingn pi fé koukou a madam Huguette Bello, mi gingn pi fé koukou a monsieur Cyrille Melchior, mi gingn pi fé koukou a Jean-Hugues Ratenon, koukou Jean-Hugues, hein, nou èm aou bokou, hein. Mi gingn pi fé koukou a tout bann. Non, moin, lès avèk koukou, fine di lafèr konmsa, la. Eh, ou la di amoin. Mèm a mon mèr, la, Joé Bédier, té, mi èm ali bokou, hein. Mi èm osi lo mèr de Sainte-Suzanne, hein, osi, hein, biensir. Mi gingn pi fé azot avèk sak ou vien di amoin, la. Mé sa, ouais, in kou prézidan, moin. Ben la, ou vien di amoin, sé rienk bann moun, na dé pèrsone mi koné, sa manzé ansanm. Ouais. Huguette Bello é Cyrille Melchior. Ah non, banna i antann pa tro sa. Banna i antann pa tro ? Non, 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 i antann pa tro. I vien pas in akor o moi d'oktob, Cyrille Melchior, li sa prézanté an tan ke sénatèr, sé Huguette Bello i pous ali. Ah bon ? Ben, lé bon. Ben, ou na dé bann sours, alor. Sa in scoop pou la vi. Li la di amoin konmsa, sé talman in scoop zordi, hein, se soir, la. É sé pou ne pa rant la zone, hein. Ah bon ? Parske la loi, lé dèrièr. Dakor. In scoop, alor. Nou na in scoop se soir. Monsieur le Président, comment ça va ? Monsieur Johnny Espel qui est avec nous aussi ce soir. Mi lès monsieur Espel un petit peu la parole, puisque on a beaucoup de choses aussi à dire, nous, ou milite depuis des années, des années, depuis 1991, mi kroi, depuis les événements du Chaudron, ou lé la, hein, ou té très jeune, hein, ou lavé ankor shové sur la tête, un petit peu pareil, pas comme moi, moi, ça va, il y a, hein, bientôt, hein. Oui, donc un peu plus jeune. T'es un petit peu plus jeune. Ou la militanté pour La Réunion, hein ? Voilà. Pour une espérance réunionnaise, on va dire. Voilà. C'est ça ? Alor, ben, kom ou la di, lèspérans rényonèz i komans ousa ? Lèspérans rényonèz, i komans ou i fo le Rényoné i koné ousa li sort pou konèt ousa li sava. Kan zordi ou antann in Rényoné di aou li lé kréol, mon frison i mont dési moin. Parske li koné pa le sans du mo kréol. Mi demann ali si son kart d'idantité lé ékri le mo kréol dési, li revandik ali kréol konmsa la. Èske li la fine fé le tour pou savoir sé koi in kréol ? Non. Ben non, ben akoz ou di sa ? Mi di parske le kréol la été inporté pou désidé sé ki le shien, sé ki demoun. Excusez-moi si mi lé brutal. Lé zabitan otoktone, sété zot lé kréol. É sa, ou va retrouv sa dan lé roshèrsh k'ou va fèr. Non, mais dans le dictionnaire, dit, se dit d'un créole celui qui est né sur une île. Non. Ah ben oui, bon, regarde le dictionnaire, le Larousse. Non, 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 ça, c'est le Larousse. Se dit d'un créole celui qui est né sur une île. Tu as bien dit, tu as bien dit, le Larousse. Le Larousse, i kont pa. Mais alors, le Petit Robert aussi, hein, pareil. Va faire tes recherches sur Google et sur YouTube. Tu verras que depuis 1800, ils ont colonisé les pays. Tous les pays qui ont été colonisés ont été baptisés du nom créole. Ça, tu dois aller où tu voudras. Les créoles, ils ont été colonisés. Tous les créoles. D'accord. Donc, c'est pour ça, La Réunion, le Réunionnais, avan li koné ousa li sava, i fo li koné ousa li sort. Déjà, nou komans la-dsi. Donk, lèspérans rényonèz lé bafoué parske nou na dé zéli, mé dézolé pou zot, lé zéli lé vréman, la fine dépas lantannman. Zot la vandu La Réunion, zot la vandu tout nou richès, zot la vandu. Avan zot, néna lé déza mor, mésyé Vergès. Tout nou semans reprodiktib a La Réunion zordi, nou lé trè, trè, na pu de semans reprodiktib, zot la vir anou sur la semans biolozik. Se ki vé dir, kan ou plant in tomat, le proshin grin lé pa sar ali donn aou. I fo sa rashté. Alor ke nou, nou na lé semans reprodiktib, nou, isi. Sa, sé konsèrnan lékonomi. Zot i défann anou de planté, é pou fé nou ashèt lé zoignon de Madagascar é de la Chine. Bravo. Isi, nou plant dé zoli zoignon, isi, nou na poin le droi. Sé in istoir de droi. Zot la arivé, zot la inpoz azot shé nou. Mé nou, sé in zénérasion faktir. Nou vien demann dé kont zordi a Léta fransé. Kan ou la koloniz La Réunion, moin té pa la, moin. Zordi, mi ariv a laz matir, mi rann amoin kont ke zot la koloniz anou dépi trè lontan é ke tout le moun la pèr de zot. Zot la fé viv anou sou le réjim de la pèr. Ben, mintnan, la, se soir, fo la pèr i shanj de koté. Donk la, mi adrès amoin o zéli. Zot la fé sifizaman de déga dan lékonomi rényonèz. Zot la fé sifizaman de déga konsèrnan la sosiété rényonèz. In trik se soir, i fé plézir amoin, mèm si mi fé pa la politik, zéopolitik se soir, nou va fèr sa in ot zour. Donald Trump lé rantré, mé mi koné le woke, li va èt konbatu é li va èt éliminé, le woke. Mi èspèr an 4 an, Donald Trump nora le tan. Koman nou pé invèrsé dé valèr ? Koman in fiy pé devenir in garson ? Tout sa la, sé lèv di Shaitan. On va rediskité in zour. Koman in pié longani i gingn in pié létshi ? Par égzanp. Donk, zordi, nou lé dan in vré réalité ke nout zanfan, i komans pèrd lé pédal. Ma zénès, koman lé dan le Chaudron, mi abit touzour, in. Sèrtin zéli, la ont d'abité o Chaudron. Mé moin, moin la tini a gardé. Ben oui, nou néna in éli di Chaudron, a la télé mèm, èl la di, in. Èl la éséy ratrap aèl apré, mé té tro tar. Mé moin, moin la toujour rèsté dan mon sité, parske moin la toujour okipé o myé de mé kamarad otour. La komansé a 25 an, moin té prézidan di Kaz di Chaudron, é la u lé zévènman ke la u, é bin, tout sak la partisipé avèk nou lé mor. Madam Mitterrand lé mor, François Mitterrand lé mor, Alex Maillot té avèk moin, lé mor, Radio Contact té avèk moin, lé mor. Moin sé in putain de survivan. I falé moin té ariv shé ou se soir pou moin pouvoir ésprim amoin in ti pé. Donk, su 91 la, nou la shasé lé zéli, mésyé Gilbert Annette. Nou la shas ali di Chaudron, é moin la parti fé dé négosiasion a Pari, moin tousèl. Mé li la pa aprésié. Li la pa aprésié. Donk, li la fé amoin tout sak i falé, li la anbosh tout lo moun di Chaudron pou mèt sa ta do avèk Espel. Mé Espel lé pa la avèk sa. Espel lé la avèk son péi. Sé sa zot la oublié. Zot la voulu antèr amoin, mé zot la oublié ke moin té in grèn. Mé in mové grèn, kom mon ami té di amoin la dèrnièr foi. Si zot la éséy antèr aou, ou sé in grèn, mé la antèr in mové grèn, zot la. É la fini zèrmé. Moin la fini pou moin, sa i lé. Moin la fini arèt travay, moin lé disponib pou mon popilasion mintnan. Mé mi voudra pa de manda, parske moin sra méshan avèk Léta fransé. Sa, mi lès sa pou lé vaso de Léta ke nou néna. Mé, mésyé lo prézidan, ou sé bien ke si ou vé zordi aport o é for out bann révandikasion, ou ne pé an okin ka pasé a travèr la politik, parske ki di ke tout lé politik isi, in. Yvon Rouge la di sa, in, tout lé politik, in. É zordi, pou pouvoir port o é for out bann révandikasion, ou lé kèlkepar in ti pé oblizé d'èt in ti pé politik. Alor, mi ésplik aou. In, é d'avoir omoin in manda. Sinon sa, sé kom pisé dan in arozoir, eskiz amoin lèksprésion, ou donn in kou d'sab dan lo. Anfin, sa, sé in ot éksprésion shinoi, in, mé ou pé pa avansé si okan lé pa in pé politik é ke lé pa o devan dé politik. Koman ou fé ? Ébin, mi vien. A 25 an, 26 an, lor dé zévènman, néna in mésyé la trayi anou, i apèl Camille Sudre. Li lé vni tir amoin dan mon Chaudron pou mèt amoin su sa lis pou li gingn lé zéléksion an 93. Parske lo travay ke mi vené d'abat dèrièr, pèrsone la pa su fèr, mèm pa in éli. É mi mèt o défi in éli de La Rényon la, de mont amoin sété koi zot èv sosial zot la fé avan d'gingn in manda. Zot tout, in. Pa sak i atrap tondèz sèlman, tay dan zèrb, non, in. Zot tout. Sé koi zot èv zot la fé dan lo sosial avan d'èt in éli ? Premyèrman. Donk, la késtion, mi réponn a out késtion. Camille Sudre la pa bézoin rant dan in parti politik, li. Li mèt Radio Freedom, in radio, in film porno pou li gingn zéléksion. Bin, lo bann kréol la suiv, lo bann rényoné té in pé rétisan. Mé lo bann kréol la suiv. Camille Sudre la pa in parti politik. Sé in égzanp mi donn aou. Li la gingné. Bon, se soir, nou parl de vérité, la. Na bonpé de rényoné va rotrouv azot dan sak moin lé antrin dir, la. Zot la manifesté pou li. Alor, mi revien. Moin té prézidan di, an 1991, in. Moin té prézidan di Kaz di Chaudron a lépok. Sé pétèt mon karma, in. Donk, zot la tout fé pou fors amoin vni si zot lis. Alor ke moin lété shèf d'antrepriz é prézidan d'asosiasion. Dakor ? Moin la di azot, mi aksèp a in sèl kondision, ke mi lé su lo ba de la lis, parske moin la poin ke sa a fèr. Sa la toujour été mon leitmotiv é li lé toujour aktièl. Politik, non. Zot la manti amoin, mi parl pa dé rényoné, pandan 40 an. Zot la détrui nout ékonomi. Zot la fé dé vaso de Léta. Zordi, nou néna mésyé Hayot ki détien omoin 80 pou san, 60 pou san de lékonomi rényonèz. Sa lé bon, la. Pèrsone i kri pa, la. Sa va. La mori la ogmanté, zot tout i plèr. Sardine, boit sardine i ariv la. 4 éro la boit. Lo gaz la ogmanté osi in ti pé, in. Oui, Madam Bello la di, lot la parti a 3 éro, li la mèt 3 éro. Li, li pran 40 tou lé moi, li. Sé in batay ant zot dé. Voilà. Sa, non, non, li pèy, in, mé bon. Moin, mi donn mon santiman dési sé jan-la, ke moin la pa anvi de parlé pou lo moman, sé pa zot tour. Nout ékonomi, zot la foutu anlèr. Zordi, nou néna dé zéli é ladministrasion ke lé koronpi. Moin, mi di an konésans de koz. Parske néna dé plint ki ariv. Moin la pa vni a la télé se soir pou mont mon vizaz, in. Moin noré pi parl su in kagoul, in. Mé moin la pa pèr azot, moin. 40 an, zot la pa gingn fé tèr amoin. La, lé in pé tro tar. Lo mikro lé dan mon min. Donk, nou néna dé plint. Nou néna, par égzanp, 40 an, zordi, mi pas mon tan a vizit lé mézon dé fami an tan ke militan, avèk ma koz. Zordi, in zanfan de 3 an, ou oblij ali aprann in félasion a lékol. Ou aprann ali a zoué avèk lo sèks de lot a lékol. Bin, zot, sa va gout amoin. Pèrsonèlman, moin lé amèr de sèt sosiété. Moin lé amèr de sé désizion, de sé zéli. Sé de lamèrtim ke nou néna. Mé olié de transform sa de manièr négativ, bin, nou la réini anou an in ékip otour de lil. Mi remèrsi o pasaz Christian Hoareau é tousa. La Plinn Maloyab, li mèt aou son bonswar, Maloyab osi. Nou réfléshi ansanm dan la foré. Koman nou pé fèr pou sov La Rényon domin matin ? Lé bato, i fo nou lé konsian k'i risk de pi rantré domin. Mé kosa nou fé èk tout sa zorèy zot i anvoy tou lé matin laéropor la ? Kosa nou fé èk sa ? Mi mèt mon zanfan dan in shomin é zot i vien pran la plas, la kaz ? Mi parl pa dé Maori, mi parl dé loséan Indien, zot. Zot lé shé zot, zot. Mé aou lé égzagonal laba, sort laba la. Ou la pran la Frans, La Rényon pou ou, ou di amoin lé aou. Ésplik amoin ousa out papié i lé. Zordi, néna plin famiy instalé a Saint-Paul, sur dé térin ousa Léta i koné pa sé ki le propriétèr. Sa sé in not déba. Mi ésplik aou pli tar. Donk nou néna dé... Notamment des familles, des gens qui sortent de métropole, qui arrivent à La Réunion et qui prennent possession de terrains sur lesquels ils n'ont pas un acte notarié. Sé pou sa mi èm bien dir dé shoz kan néna dé prèv, tu vois. Sé pou sa mi di lé zéli, sa va èt mal baré avèk moin la. Parske la mafia ke mi viv desou dopi 4, 5 an a Saint-Paul, moin té dan le Chaudron pandan 40 an, mi di, mé la pa shanzé, tout lé kartié lé parèy, tout lé zéli lé parèy, alor. Bien, bin nou va prann le problèm a bra-le-kor, alor. Moin la, mintnan, moin disponib pou la popilasion, pou sa. Ou vé dir ke tout lé zéli lé koronpi osi, ke zot lé parèy, ke sé la Frans ki dikte azot sak i fodré ke zot i dikte anou isi. Voilà, zot sé lé vaso de Léta. Mé, mi fé in mé kan mèm. I fo mi rès onèt. Mésyé Bédier, mésyé Ratenon, sé dé zéli la, moin na rien kont zot. Poukoi ? Parske zot i fé léfor de rès in ti pé dan la lozik ke zot i lé dedan. Mi pé pa kraz azot. Mé lé zot zéli ke moin la pa sité, zot sera sité biento. Zot sera sité. É ma mèt lé prèv devan zot né. Parske ma pri 40 an d'ankèt. Sé pa 40 zour. Moin la pri le tan de rantré dan lé parti politik. Moin la pri mon tan d'asiz a tab, ékout azot, zot langaz, zot kozé. Moin la pri le tan pou sa. Mintnan i fo, nou sé la zénérasion faktir, kom diré nout ami Kémi Séba. Dakor. Ok, alor, trè bien, mésyé prézidan, in, mésyé Johnny Espel, ou la vi ke nou la pran le tan pou ékout aou, in, parske sur Kanal Austral nou lès le tan, in, de dir in sèrtin nonb de shoz ke ou la anvi de dir, in, bien antandi, in. Kèlkefoi nou la fé in ti pé lavoka di diab dan dot zémision, in, rapèl aou, nou la fé in ti pé lavoka di diab, mé lété in ti pé zis a lankont de tout sak zot i di, pou éséy de kontredir in ti pé tousa. Kan ou di ke lé politik lé koronpi, a par dé, bien antandi, sé pa parske lé dé sé dé kamarad amoin, in, machin, Joé Bédier, épi apré mésyé Ratenon, in. Mé apré tout lé zot lé koronpi. Mé sa i angaz ke ou, bien sir, in. I angaz ke ou. Sa sé de ma responsabilité é ma gingn pou lézot. Mé ou la di amoin komsa ke biento nou revien sur ce petit plateau la, ke lé abiyé de rouz, in, pou lokazion, parske zénéralman sé pa abiyé an rouz isi, in, la dsou lé noir isi, in, la dsou, in, bin, lé noir la dsou, in, égzaktoman, i reflèt in ti pé nout idantité anou, in, nou lé in ti pé koloré, nou, isi a La Rényon, é de tout lé koulèr ki ariv a La Rényon, kan i mélanz tousa, forséman nou lé in ti pé pli noir ke lézot ki sort in ti pé de lot koté, in. Nou lé pa rasis pou lotan, mé i fo fé in konparézon. É la koulèr lé osi in sizé de konpa, de konparézon. É se mo rasis, sé zot ke la invanté, fo pa nou oublié, in. Oui, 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 néna dé mo komsa. Parske kan zot i pèrd azot dan zot diskision, zot i di ou lé rasis pou koup la konvèrsasion la mèm. De toute façon, les Africains n'ont jamais parlé de racisme parce qu'ils savent pas ce que ça veut dire. Voilà. Hein, bien sûr, il y a des mots comme ça, hein. Voilà, voilà. Un jour, quelqu'un a dit à moi comme ça qu'il y a des mots qui n'existent que quelque part, qui n'existent pas ailleurs. Et prenons un exemple, par exemple, je sais pas moi, ou lé pti, ou out momon i mor, ou out papa i mor, ou lé orfelin. Tout à fait. Lé normal sa, hein. Tout à fait. Mais prenons l'exemple aussi que demain, eh ben, ou mor, ou bien sinon demain i ariv aou in afèr, ou bien na kèlkin i ariv aou in afèr, ou na in mo, mé kan in zanfan i mor, i égzis pa de mo pou lé paran. Lé paran, i égzis pa de mo pou sa. I égzis pa. Non, i égzis pa sa. An fèt, voilà. Oui. Voilà. Na dé mo komsa ki égzis pa. An fèt, les yeux et le cœur de l'homme lé pa fé pou voir sa. Voilà. Hein ? Pou tèr sé zanfan. Sé pou sa ke mi di ke, mi fé in rakoursi, eskiz amoin, mi di ke tout le konba ke zot néna la, i égzis pa de mo pou sa. Lé difisil parske 40 an gratuitman. Tu peux pas mettre un mot là-dessus. Non, 40 an gratuitman, tu peux pas. Ben non. Ouais. Gratuitman, je parle, hein, parske la koripsion, moin la déza été ashté osi, i fo dir, ti koné, sé sak la anvi d'ashté, i fo dir, ti okouran a ki zot na afèr, hein. Moin la déza été ashté. Donk, moin la demandé a la pèrsone, apré bien avoir antandi, rékipéré sé sou. Moin sé pa in kilo de boukané déza. Moin sé pa in kilo sosis. Donk la ou sé in insilt déza la. Kan ou di amoin vien parl a out plas pou ou, sé in insilt la. Parske moin sa fé 40 an ke moin lé la. É moin la zamé demann pèrsone rien. Moin la konstrui amoin tousèl. Dakor ? Donk sé pou sa mi parl zordi. Moin la rasanm amoin otour de kamarad ke néna lé mèm problèm ke nou, lé mèm problématik. Zot lé sèrtin granpèr, di amoin, Johnny, nou koné pa kosa mon zanfan sa devnir. Bin mi di, moin non pli. Sof la, mi la fine vaksiné, mi vien pou le vaksin osi. Nou nora in ti émision. Nou va amenn dé zinformasion. Nou nora lokazion pli tar de parl in ti pé de sak va se pasé. Zordi nou va mèt dé baz, kom i di, é la proshèn foi nou va vni pou pouvoir diskit in ti pé avèk Manuel Dorval, ki té avèk nou isi osi, épi apré avèk Joël Espel, ki té avèk nou. Mèrsi bien. Hein, mèrsi bokou. Mèrsi, oui. Mèrsi bien, hein. Mèrsi Jean-Claude. Mèrsi. Mèrsi a Richard ki té avèk teknik zordi avèk nou. Nou va alé manz in ti pé se sivé kanar ki atann anou la, hein, bien sir. Ah bin, i atann bien, hein. Hein ? La fine kui, la fine kui, hein. Lé bon, apré nou néna osi Yves Ève dan in instan ki va vni diskit in ti pé avèk nou, la shantèr de Mapérine. É nou, nou artrouv la semèn proshèn dan de nouvèl émision, touzour osi pèrtinan kom sèt émision zordi, bien antandi, sur Kanal Austral. Alé, a la semèn proshèn.